Tamu wajib lapor, pemulung dilarang masuk, kendaraan pelan-pelan, kaca mobil, kaca helm dibuka. Oh, hiilah, harus mentaati peraturan. Siap. Perjalanan ini sungguh sangat menyenangkan. Aduh. Ya Allah, cobaan apa lagi ini? Untung kada hilang gigi nda. Ya kaya tidak. Urang bisa kada pinandu lagi lo nda. Aduh. Aduh, untung kada kena gigi nda. Ya kada tidak rumpung sama modal. Aduh, akibat kada berhati-hati. Oh. Perjalanan ini sungguh sangat menyedihkan. Ayo cepat, Lee Chao Sing. Bawa bolanya pada Papa. Lee Chao Sing, kelak lu kalau besar akan menjadi pemain bola yang sangat hebat, eh. Papa akan ajarkan tendangan macan. Lihat baik-baik. Alhamdulillah sampai juga toko, ah, masuk. Ah! Haiya! Haiya! Guru Ibir, ah? Astagfirullahaladzim. Siapa yang menyerang nda? Sembarangan banget main bola. Guru Ibir, maaf Guru Ibir, tadi saya teh bermain bola, saya mengajarkan tendangan macan kepada anak. Untung kada kena gigi nda. Oh, tidak kena gigi. Guru Ibir tidak apa-apa. Pecah tuh bola. Oh, tidak apa-apa. Tidak apa-apa. Ini jua yang penting. Ah, giginya tidak apa-apa, iya. Ya. Baiklah Guru Ibir, kita masuk dulu. Hei, Kang Sam. Oh. Oh, baik Guru Ibir, kita amankan dulu. Hei. Ah, ini bisa. Ayo Guru Ibir. Nah, tadi nunggu cerita di Ibir. Lihat duit nda pang yuk. Berapa lagi nda bisi duit lah hari ini? 2.000, 3.000. Mayu napa 3.000 ngini? Ngini mayu gasan behera di Masjid Al Kausar aja ngini. Ngitu gin kada kono kan minum lawan cemilannya sambil behera. Aduh, bacari duit di mana pulang nda gasan menyambung hidup. Ah, nasib, nasib. Ngalih banar bacari duit. Ayo duduk, Guru Ibir. Haiya, sekali lagi owe tadi minta maaf, Guru Ibir, ha. Tidak apa-apa, Ko. Baik, Guru Ibir. Guru Ibir, tumben-tumben sekali Guru Ibir datang ke toko owe. Ada apa? Ulun ke sini handak nukar figura, Ko ai. Oh, mau beli figura? Iya, Ko. Oh, silahkan, Guru Ibir. Mau beli figura apa? Foto Habib Nodar Alatat. Haiya. Kalau owe jual foto-foto Habib Alatat, itu adalah foto Habib palsu. Toko owe bisa amsyong. Foto yang lain, Guru Ibir. Foto Odading, Odading. Ada foto Odading. Iron Man? Iya, Iron Man. Itu juga tidak ada, Guru Ibir. Di sini semua foto-foto ulama. Seperti ini, seperti ini. Nah, Guru Ibir pasti suka yang seperti ini. Ya, nah. Ya udah yang ini aja. Yang ini berapa? Kalau yang ini owe jual ke orang-orang itu harganya 250.000. Tapi khusus untuk Guru Ibir, owe kasih harga 350.000, ah. Haiya. Kebalik, Ko. Mahal banget, Ko. Emang Guru Ibir mau saya samakan dengan orang-orang lain? Oh, nggak mau, Ko. Ya sudah, 350.000. Ah, ya udah. Haiya. Cuan-cuan. Nah, Guru Ibir. Ya, ini, Ko, uangnya, Ko. Haiya, 20.000, ah. Ya cuma itu aja. Tidak cukup. Ah, yang ini aja, Ko. Ini sebagai jaminannya, Ko. Apa ini, Guru Ibir? Ah, ini samurai, Ko. Buat jaminan, Ko. Buat jaminan beli figura. Iya, Ko. Sebenarnya tidak bisa, Guru Ibir. Ya terus gimana, Ko? Tapi buat Guru Ibir, ya sudahlah. Tidak apa-apa. Ya, terima kasih, Ko. Ya sama-sama, Guru Ibir. Alhamdulillah. Haiya, lagi-lagi owe amsyong. Jual figura selalu amsyong. 20.000 ya. Dengan jaminan pedang. Sebentar. Sepertinya ini pedang dari zaman Kekaisaran Ming. Benar sekali ya. Ini adalah pedang Jenderal Guangzhou. Wah, owe bisa dapat cuan. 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 Owe tidak amsyong. Haiya. Owe tidak amsyong. Haiya, owe bisa kaya ini. Owe bisa dapat banyak cuan. Haiya. Ah, sebentar. Ling Ling, lu orang jaga toko, ah. Papah mau ke toko barang antik. Mau ngecek barang peninggalan Jenderal Guangzhou. Ini kita bakal dapat cuan banyak, Ling Ling. Ling Ling. Hah, Ling Ling. Tuli sekali punya anak. Ahai, Papah ni kada tahu orang handak bahera disuruh menjagai toko. Han, han, sakit parut kalo. Harau rasa bahiri jua lawan si Ipul ngitu. Bilang payu banar wahini lawan babinian. Samalam bunyi bajalanan lawan si Silpi jar heh. Rasa kepingin jua pang unda mencari nang sama urang, jar urang wahini pacar kah. Tapi ada jua kah lah babinian nang kawa meluluhkan hati unda ngini. Sebabnya unda ini terlalu selektif dalam memilih babinian. Apalagi babinian sini kada selevel-level lalu lawan unda ngini. Ayo pang ke muka nah. Kalau pina tetamu tulang rusuk unda nang hilang, apa rasa sakit banar di sini nah. Nah. Mudahan tedapat nah. Ah, itu toko Engkoh Amsyong kalau. Siapakah gerangan bebinian bungas tu ya? Langsung tersihir unda nah. Hajin itu tulang rusuk unda nang hilang bisa ne. Saatnya unda menggunakan ketampanan. Tell me why in nothing but a heartache. Tell me why in nothing but a mistake. Tell me why I never wanna hear you say I want it that way. Am I your fire? Amun sudah style nda kayak ini nih, mustahil hati itu kada terpenjara lawan unda. Inya ngini soko nang dipadahakan urang bidadari turun dari surga atau tulang rusuk unda nang hilang sebelah kah? Andai unda bisa memiliki inya, unda pajang sama sekali. Unda panah nyawa. Siapa ngintu cengang-cengang? Kisah kebungasan banar awak minglau kayak itu ya tih. Papa ni lawas banget jua mulik ah. Ayo aku masuk aja sudah. Modal kalau ngitu, pina bengkeng banar pang nah. Tapi siapa ditatapnya lah pina tadiam kayak itu? Diparaki pang. Dal! Eh, Dal! Kada tahu-tahu. Dal! Dal! Eh, Dal! Rasukan apa ngini lah kada tahu-tahu. Aja nda bujurakan yo. Astagfirullahaladzim. Kenapa nyawa? Udah dibawa ke payang pula. Sudah nda buangiakan tadi sosok nang mengganggu nyawa. Hati unda tersihir nah. Siapa yang menyihir nyawa? Bini nang udah Koh Amsyong itu. Oh, Ling Ling. Ling Ling kah ngarannya? Ya tahu nda Ling Ling. Kawa murusakan? Kawa murusakan? Nyawa terkesima kah lawan Ling Ling? Hati unda terperangkap lu. Wah, gampang kau benar nda murusakan lawan Ling Ling. Cuman nyawa paham aja kalau. Paham. Paham ya kalau. Paham, cuan. Cuan nang iya. Paham nda. Aja nyawa, tenang aja nyawa, pokoknya nda maurusakan. Beres nyawa. Maaf nda. Sip. Aja nah kita ke rumah unda dulu nah. Bang nyampi nak kesian mana ti. Yuk kita besalin dulu nah. Tenang nyawa, unda urusakan. Nyata nyawa jadi lawan Ling Ling. Unda terpedaya ban hati unda sudah. Parak mana lawan Koh Amsyong. Nah. Sudah seminggu berkat si Ipul akhirnya unda kawa jua berbalas surat dengan si Ling Ling. Maulah hati unda jadi berbunga-bunga nah. Bah, unda tembak aja kah langsung lah. Napa bersurat-suratan kayak ini? Lapah nah mahadangi. Mana harta sudah habis unda julung udah si Ipul gasan si Ling Ling. Ditembak langsung aja kah lah si Ling Ling itu. Nah, bersurat itu asa kelawasan maginnya, rasa kelambatan hadangi. Kira-kira yakin aja pang Ling Ling itu mau nah. Napalah, unda tukarakan boneka, unda tukarakan jukung, unda tukarakan pehumaan semalam. Mau aja jar menerima lewat si Ipul. Nah. Berarti harapan tuh ganal lawan si Ling Ling ini mau lawan unda. Ah, unda tembak aja langsung, apalagi. Kita mehitung duit. Semingguan kita sudah mambunguli Modal. Modal minta urusakan lawan Ling Ling, tapi unda dustai. Nya mau pang Ling Ling handak lawan urang nang kayak Modal, handak mehancur keturunan banar ai. Urang nang cerah bercampur lawan yang bagian minglau. Pada zebra kena cucunya Koh Amsyong, ya kalau. Ayo kita poya-poya, teman-teman. Wah, ayo, unda membahagiakan, memuliakan geng unda dulu nah. Semalaman sudah memikirakan, ditembak aja sudah si Ling Ling itu. Kan mungkin jua inya menolak unda. Tanah ditukarakan, rumah unda sudah terjual, sampai HP unda terjual sudah. Lamun inya sudah menerima cinta unda, nah, langsung unda eksekusi di sini nah. Nah, bapa nyawa di sini udah panggung nih, baju cuntannya, hah? Balum kada? Mahir banar ngini nih. Huh. Hai, Papa nih, suruh terus tarus, kada tahu urang lapah. Ah, Ling Ling, takdirku. Ling Ling. Ling Ling, something happen in my heart. Maybe you will understand. Aku handak lawan ikam. Wo ai ni, Ling Ling. Mauk banar si gigi rumpung nih. Aku kada hendak lawan ikam. Jauh sana. Coba hancur keturunan narai. Nah, Modal. Pina bahagia banar pang potongan nah. Datangnya cari duit lagi. Dal, oh mana situ ay. Bahagia banar pinanya potongan nah. Bahagia, bahagia napa? Unda tadi ditolak Ling Ling. Hati nda rasa hancur berkeping-keping. Ditolak Ling Ling? Pabila nyawa menembaknya? Hanyar unda menembaknya tadi. Nyawa aja kada ngirim surat lawan unda. Unda kada ada masusuratan lagi, kalawasan. Menunggu napa nda? Utang. Aduh. Bulikakan duit nda. Harta unda. Kada kawa. Lucunya nyo ngini kaitu. Unda minta ambilakan duit unda. Harta unda mana? Bawa ke sini. Korban-korban. Masalah mau atau kada tuh kan bedudi loh. Yang penting pengorbanan dulu permulaan. Kada kalau korbanan apa gagal. Nyatanya kada ada respon sama sekali kayak apa? Kada ada reaksi sama sekali. Nyawa pang kahancapan menembak inya, baluman lagi urang. Hari-hari itu tahulah bagai malam kada bebintang sama sekali. Hancur hati unda. Bulikakan duit unda. Pa Anang. Nah, jangan malih pembicaraan pula nyawa, sini dulu. Kada, Pa Anang yo, Pa Anang mana? Bajunya pina hanyar. Jaket pina hanyar. Kada. Hajin duit nang unda julung itu nyawa ambil soalnya. Kenapa pulang nyo kiau-kiau unda? Kada tahu unda ni lagi hauran. Unda nak wadah Guru Ibir nah, Pa. Iya kah? Duduk dulu pian. Duduk. Duduk dulu. Buduh, mana ini? Mau lalu membantu lawan pakawanan. Lawan Guru Ibir mun tajanji, unda terlambat. Masalah Guru Ibir ini jam 11 berjanji sudah acara. Iya kah? Oh, ya, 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 setumat aja jua, setumat aja jua. Kenapa garang kisahnya yang terjadi ini? Ini nih masalahnya ke ini. Ini kan ari semingguan ini ulun mengurusakan si Modal lawan si Lingling anak Koh Amsyong. Jadi ulun urusakan ai lewat surat menyurat. Jadi wajar kalau ulun kolehan duit, kena dibari upah. Wajar lo tuh? Ulun sudah terlalu jatuh cinta banar, Pa Anang ai, lawan inya. Imbah ngitu lo, imbah ditolak oleh si Lingling, malah handak maambil balik duit nang bakas pembarian inya ke Lingling ngitu. Ai, tapi bujuran lah dari Modal tu ikam sampaikan wadah Lingling? Ngaku dulu. Bujuran. Bujur-bujur. Bujur. Jadi sampelnya, Pa Anang ai, duit ulun nang unjulung wadah Ngaku aja, ngaku. Aku koler menyelesaikan masalah ini amun ikam kada anu jua. Ngaku aja dulu nah. Kita ngaran bakawan nih terbuka aja. Pina kada respect lalu. Kaya apa, Bol? Dal. Aduh. Unda minta maaf dah lah. Unda ayan semalam duit bisi 3000-an ya lo. Mendangar nyo handak minta urusakan lawan Lingling. Unda sempoli duitnya itu. Astagfirullah. Itu sama ai menipu kawan ya lo. Iya. Nah, jadi sebujurnya masa mengharap Jadi surat nang Lingling balas semalam tuh itu unda jua nang nulis dah lah. Astagfirullah, itulah. Aduh. Ini tuh menipu kawan ngarannya. Ah, dah. Apang ulun berpikirnya asa kada madai lalu jua Lingling handak lawan manusia nang latat ke ini. Tapi kada boleh pula itu. Kada boleh. Ilah. Dalam agama kan kada boleh. Napa dalilnya? Nah, unda ni kada perlu dalil, unda perlu duit nang bilang. Dalil dulu dangarakan sebelum kita dapat pendidikan jua. Kada ahlinya jua lah. Iya. Cuma unda pernah mendengar Nabi itu bersabda, "Man ghasysyana falaisa minna." Barang siapa menipu umat Rasulullah, maka bukan golongan dari umat Rasulullah. Ih, han. Aku nah nyawa lah. Jangan nah. Lamun nang ini jua, jangan jua nang barang pemberian dipinta kembali. Kada boleh ini. Padahal sudah membari. Kada boleh. Walaupun perantaranya ulun ya lo. Baik, kada boleh pokoknya. Kada, artinya masalah nang itu kada lawan pacar aja, lawan siapa pun bila barang sudah diberikan, kada boleh lagi diminta kembali. Eh, sama kayak apa itu? Nah, jadi lah Nabi pernah bersabda. Oke. "Al-aidu fi hibatihi kal kalbi yaqi'u tsumma ya'udu fi qai'ih." Seseorang nang meminta kembali barang pemberiannya itu sama seperti seekor anjing yang muntah, kemudian menelan kembali muntahannya. Oh, kono nyawa jadi anjing lah. Nah, ngeri kalau. Hina benar kalau. Nyawa ini sudah hina, handak lagi hina pada anjing tuh lah. Eh, tapi kan mirip Scooby Doo. Iya. Aja sudah gina. Dal, unda minta maaf banar dah lah. Eh, ampunan, duitnya lang lepang sudah nah dah lah. Aja mun anu kena bari unda kisahnya pulang. Aja nah, aja, aja. Auran nah. Kena, kena. Unda terlambat dah berjanji lawan Guru Ibir. Aja lah. Aja, aja ai, masih banyak, Pa Anang lah. Aja. Aduh, lawasnya lah Pa Anang ini. Wah, pada handak ni seruan. Jam 2 sudah ari nah. Kada datang-datang aja lagi. Hiburan ja dulu nah. Nah, iya, sebenarnya geke nah. Nah, iya, iya. Nah, rabah Rossi-nya. Tekelap cokong ini. Wah, ini gara-gara begadang aja nih. Ah, iya am. Kada jadi menang Rossi-nya. Ya, aja sudah. Anang kasih datangan. Rossi kalah pulang. Alih aja deh TV-nya. Nah. 첫눈이에요 아저씨. Nah, film drakor aja pulang dah. Nah, terang nih kisah percintaan. 그럼 이제 이뻐져 보십시오.